चार दिन होगे रे भाई पकलू, बिक्कट जाड़ लगत हे। तो रात कर ना हाथ गोड़ कोड़को कोड़को कांपथे भाई, मोर हाथ गोड़ ह, रात कर निकलबे नी करंव। हाँ भाई कढ़ी, त ठीक कहत हच। मैं तो रात कर निकलबे नी करंव घर ले, कोड़की कोड़की हाथ गोड़ कांपथे भाई, मैं तो चुपचाप सोए रहिथंव मैं कथरी ल ओढ़ के। पकलू भाई, ते नहा के आथच कि नी आच? मोर निपोर नहा के नी आए। देख ना भाई, ठंडा के मारे निपोर नहाए के मन नी करे, करा कस पानी रहिथे, नहाबे तो पूरा हाथ गोड़ कट देथे। उसने सेम कंडीशन मोर हे भाई, महूं नहा के नी आंव स्कूल में, मैं गोड़ हाथ धो के बस आथंव। तो भाई कोन निपोर नहा के जाय स्कूल अतका जाड़ मा, देख ना भाई, पूरा हाथ गोड़ कट देथे। हाँ तो भाई, तोर अगला का हाल चाल हे? आए, मोर में तो कोनो नहीं भाई, का ते बात करथस? अबे साले चोर, ओ अगला रे, ओ अगला, ओ अगला। चल बे कढ़ी, बिना फालतू के माइंड खराब मत कर। ये तो ट्रिक से ती मोर दिमाग खराब होथे। अबे पकलू, मैं तो उही ट्रिक बात करत हों रे, हसन तोर काम होइच कि नी होइच? का दुख ला बतावं कढ़ी भाई, गे रहेंव परपोज करे ला। अब ओखर दाई ह आके मोला पकड़ लिस भाई, बिक्कट सोंटिस हे। आए, का कहे? सही पका के तहरे। ले भाई, ले, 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 तभे ट्रिक को नहीं से मोला। का दुख ला बतावं कढ़ी भाई, लपट में बच के भागे हवं, अइसे मोर तो कुला लाल कर दे रहिस हवय। ठंडा के ते जानते हवस भाई, बिक्कट पिराथे ते लइक करी लागथे दिन हा। का बतावं भाई, रात भर में नींद नी परिस मोर, बिक्कट पिराइस हवय। ले रे भाई पकलू, ते रो मत ज्यादा, उठ रही, बताबो मजा ला। ले हाव, हाव कढ़ी भाई। लेकिन पकलू भाई, 1 घंटा कस होगे हमला स्कूल आए, अउ निपोर के गुरुजी कहाँ हे? अभी दिखबो नी करत हे, अभी तक ले कक्षा में नी आहे। ओ नो! मत आ निपोर के हा, तेने बढ़िया हे, उल्टा खोपड़ी गुरुजी ता हे साले हा। कैसे रे चेला हो? आई एम कमिंग। यू आर टट्टीफुल गुरुजी। हाँ हाँ, थैंक यू, थैंक यू। आए, का बोले, टट्टीफुल? इतना मारहूं साले चोर, गुरुजी टट्टी किथच। सॉरी गुरुजी, गलती से कहि पारे हंव। ले ले साले चोर, आइंदा किबे ना तो, तो बिक्कट सोंटिहौं। ले ता गुरुजी, दोबारा गलती नी होय। ले ता रे लइका हो, अध्याय निकालो, कांदा खा। मैं आमा ला खाहूं, ते कांदा ला धरबे। का कहे बे साले चोर, हाफ चड्डी? कुछ नहीं सर, मैं कहे हांव, ते आमा ला खाबे, मैं कांदा ला धरहूं। हाँ हाँ साले चोर, मैं आमा ला खाहूं अउ ते कांदा ला धरबे। ले ले सर, बाद में धरबो, पहिली ते पढ़ा पाठ ला। पढ़ाहूं तो बे साले चोर, का ते धताए पड़े हच, पढ़ंता के पूछी कस। नहीं नहीं सर, आज थोकिन मन करिस हवय पढ़े के। हाँ हाँ साले हो, थोड़े चिकन पढ़े करा, ज्यादा पढ़हू ना त तुमन गधा बन जहू। का ते आनी बानी गोठ किथा गुरुजी, ज्यादा पढ़बो तो हम होशियारी बनबो, अउ ते हा गधा बनबे किथच। अबे साले चोर, मैं कइसे थोड़ थोड़ पढ़े हवं, त गुरुजी बने हवं, तुमन मोरे कस थोड़ थोड़ पढ़ा, त तुमन गुरुजी बना। नहीं नहीं गुरुजी, हमला तोरे कसना उल्टा खोपड़ी गुरुजी नी बनना हे। आए, का कहे साले चोर, ये पिताओ की तोले तो। नइं नइं गुरुजी, मैं कहे हंव, मैं थोड़ थोड़ पढ़हूं, अउ आप मन कसना गुरुजी बनहूं। वाह वाह बेटा, वाह वाह। ले ता रे साले लइका हो, निकाला अध्याय कांदा खा ले। निकल गे गुरुजी, अध्याय कांदा खा ले। ले ता रे साले चोर पकलू, भारी होशियार बनथे ना। चला, अब कांदा खा ले के पोयम बता। ये त मोर बाएं हाथ के खेल ए सर, रुक, आत हों अउ बतात हों। मैं आमा ला खाहूं, ते कांदा ला धरबे, मैं केला ला खाहूं अउ ते लेड़ा ला धरबे। ए काय साला पकलू, ए कइसना पोयम ए? ए श्री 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 420 पकलू की स्टाइल ए, समझे कि नी साले चोर उल्टा खोपड़ी गुरुजी? हाँ तो संगवारी हो, मोर चैनल सब्सक्राइब करा संगवारी हो, अउ मोर वीडियो लाइक करा संगवारी हो। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़। का? अउ ते मोर लेड़ा खा।